महामंडलेश्वर गीता पीठाधीश्वर स्वामी प्रकाशानंद जी महाराज और परम पूज्य महाभागवत के श्रेष्ठ ज्ञाता महात्यागी ब्रह्मलीन श्री चौपा द्वारका शास्त्री जी महाराज और मेरे समक्ष बैठे हुए ब्रह्म विद्या के श्रोतागण, आपके हृदय में बैठे हुए परम पिता परमात्मा और अपने सदगुरु के चरणों में कोटि कोटि नमन। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। वाली कृष्ण लाल की जय। धर्म प्रेमी बंधु, असेंगी जेह्ड़ा इंसान दा जामा मिले दा ऐ, एह् परमात्मा ने इक मौका दित्ते दा ऐ कि तुस मेरी बंदगी करियै ते तुस मेरे तक्कर आई सकदे ओ। जेह्दे कन्नै तुंʼदा पक्का रिश्ता ऐ, उसी पन्छानी सकदे ओ। बाकी परमात्मा दी माया ऐ, जिन्ने रिश्ते न, बार-बार जन्म लैगे, इʼनें रिश्तें कन्नै जुड़गे, एह् सारे झूठे रिश्ते न। शरीर दा शरीर कन्नै रिश्ता ऐ, आत्मा कन्नै कुसै दा रिश्ता नेईं। शरीर नासवान ऐ। और फिर गीता विच बड़ा स्पष्ट लिखे दा ऐ कि जा मता ता गत। जिद्धर बंदे दा मरदे होए ध्यान होंदा, ओह्दा बास। सारी काम वासना कन्नै पूरा जीवन तृप्ति नहीं होंदी। शरीर बुड्ढा होई जंदा, मन बुड्ढा नहीं होंदा। और मरदे होए असेंगी इʼयै काम वासना। जिसलै पुरश मरदा ऐ ते ओह्दा ध्यान अपने घरै आह्ली बक्खी होंदा ऐ, और जिसलै स्त्री दा काल होंदा, ओह्दा ध्यान अपने पति आह्ली बक्खी। बड़ा अनोखा रिश्ता ऐ। और गीता विच स्पष्ट लिखे दा, जामा फिर कदें बंदा स्त्री बनी जंदा, कदें स्त्री पुरश बनी जंदी। मेल होई जंदा अगले जन्म च। गीता विच स्पष्ट लिखे। जे कदें इस नाते कोला उप्पर रंग परमात्मा दा चाढ़े दा होऐ, ते फिर साढ़ा जन्म मरण कोला मुक्ति मिली जंदी ऐ, ना जन्म लैना, ना मरना। और जिन्ने चिर जन्म और मरण दे बंधन विच फसे दे आं, इन्ने चिर दुख गै दुख। सुख नहीं लब्भदा। और धर्म प्रेमी बंधु, एह् भी गल सच ऐ कि बड़े भक्त होए न जिंʼदा इतिहास विच नां ऐ, जिʼनें कलयुग दे विच दा परमात्मा दा रंग चाढ़ी लिया ते पाई लिया, परमात्मा दे विच लीन। जियां मीरा कृष्ण दी मूर्ति विच गै समाई, परमात्मा दी भक्ति दा रंग चढ़े। मते ऐसे होए। द्वापर युग दे विच द्रौपदी इन्नी परमात्मा दे रंग विच रंगोई दी, कि भगवान कृष्ण ने उसी अपना नाम दित्ते दा हा कृष्ण। और इन्ना प्रेम हा जित्थै सोच खत्म होई जंदा। जिस वेले शिशुपाल राजे दा वध कीता भगवान कृष्ण ने, ते सुदर्शन चक्र अपनी उंगली पर भी लाई लिया, थोड़ा जिहा लहू लेई पिया। भगवान लीला दसदे न, दिक्खना चाहते न कुʼदा मेरे कन्नै प्रेम ऐ। ते पांडवें दिक्खा दे, लेई आओ बस, टल्ली कोई लेई आओ उंगली पर। ते जेल्लै द्रौपदी दी नजर गेई, उन्नै नीं विचार कीता, मेरी साड़ी किन्नी कीमती ऐ। उन्नै फट साड़ी दी लीर फाड़ी ते उंगली पर बन्नी। ओह्दा किन्ना प्रेम हा, उस लीर दे बदले भगवान ओह्दे बस च होई गे। जिसलै द्रौपदी याद करदी ही, उस्सै बेल्लै भगवान प्रगट होए। दुर्वासा ऋषि आया हस्तिनापुर विच, ते बड़ी सेवा कीती दुर्योधन। उस बेल्लै पांडवें गी बनवास होए दा, जुए विच हारे दे ते बनवास कट्टा दे। ते दुर्योधन ने दुर्वासा ऋषि गी आखेआ, मेरे भ्राऽ जंगल विच न, उʼनेंगी बी दर्शन दिंदे जाओ। भेजेआ साफ नीयत कन्नै नेईं, मनै विच पाप हा भई एह् जाग, उंʼदे कोला सेवा नीं होनी। इʼदा थोड़ा जेहा मान-अपमान होई जा ते एह् ऋषि श्राप देई ओड़दा। उʼनें इʼदी सेवा कुत्थूं करी लैनी जंगल च? इस नीयत कन्नै भेजेआ। आखदे, ना हिंदू बुरा, ना मुसलमान बुरा, ना सिख बुरा, ना ईसाई बुरा। बुरा ओह् इंसान ऐ जिʼदी नीयत बुरी, कुसै बी कौम बिच होई सकदी। दुर्योधन दा भेजने दा मतलब आशीर्वाद दुआने नेईं ना ज्यादा भई उʼनेंगी खुश करियै ओह् दस्सदे। एह् भई ओह् सेवा नीं करनी होंदे, उʼनेंगी एह् श्राप देई ओड़ग। लेकिन जेह्दे कन्नै भगवान होन। दुर्वासा ऋषि चली गेआ जंगल बिच। भीमसेन, युधिष्ठिर, अर्जुन, नकुल, सहदेव सारें प्रणाम कीती। ते युधिष्ठिर ने आखेआ, "महाराज, अन्न-जल करगे?" उन्नै आखेआ, "नेईं, तुंʼदे कोल गै आया। में अन्न-जल करना ऐ। में नदी च स्नान करी औना, ते तुस अन्न-जल दा बंदोबस्त करो।" ओह्दे कन्नै ल्हाना शिष्य। स्नान करने लेई नदी च चली गे ते युधिष्ठिर ने आइयै पुच्छेआ, "द्रौपदी, जेह्ड़ा सूर्य देव कोला अक्षय पात्र ऐ तेरे कोल, ओह्दे च भामें लक्खां दुनिया रुट्टी खाई जा, मुकदी है नेईं, ते जिस बेल्लै ओह्दे चा मुक्की जा ते फिर उस्सै बेल्लै औंदी ऐ।" उन्नै आखेआ, "सारे खाई बैठे, जिसलै ओह्दे चा मुक्की जा ते फिर कुस लैनी ऐ?" उन्नै आखेआ, "में दुर्वासा ऋषि गी निमंत्रण देई ओड़ेआ खाने दा।" उन्नै आखेआ, "हून बिच कक्ख नेईं।" ते उन्नै आखेआ, "केह् खलागे? ओह्दे कन्नै ज्हारां शिष्य न।" साढ़े उप्पर बड़ी परमात्मा दी किरपा ऐ, जेह्ड़ा अक्षय पात्र ऐ। अस लक्खें महात्मा गी तां खलाई सकने आं, लेकिन हून एह्दे बिच नेईं ऐ, एह्दे चा अन्न निकलना नेईं ऐ। द्रौपदी, अस अग्गै बिपता दे मारे दे दुख कट्टा दे आं जंगल बिच। एह् शिव जी दा अंशी अवतार दुर्वासा ऋषि, श्राप एह्दी जीभ दी नोक उप्पर बैठे दा ऐ, दना नेही गलती करै कोई ते श्राप देई ओड़दा। इन्ना क्रोधी ऐ, एह्दे कोला ते देवते बी डरदे न। द्रौपदी परेशान, आपे बिच एह् विचार करदे न भई हून केह् बनना? सज्जनो, द्रौपदी दा झट ध्यान भगवान कृष्ण आह्ली बक्खी। "हे कृष्णा, में अपने जीवन दी डोरी तेरे पर सुट्टी दी ऐ, अस किन्ने कु दुख देखगे?" ध्यान गेआ, भगवान कृष्ण इʼयां जिʼयां बाह्‌र खड़ोते दा, उस्सै बेल्लै प्रगट होई जंदा ऐ। सारे परेशान बैठे दे, ते भगवान कृष्ण आखदा, "तुस मेरे औने कन्नै खुश नेईं होए, किस विचार बिच बैठे?" युधिष्ठिर आखन लगा, "अस दुर्वासा ऋषि गी निमंत्रण देई बैठे आं ते साढ़े कोल खलाने गी कक्ख नेईं।" उन्नै आखेआ, "दुर्वासा ऋषि गी छोड़ो, हे द्रौपदी, हे कृष्णी, पैह्लें मिगी खला, मिगी बड़ी भुक्ख लग्गी।" उन्नै आखेआ, "हे केशव, अग्गें बिपता च फसे दे, में खाई बैठी दी आं, एह्दे बिच कोई अन्न दा दाना नेईं। जिसलै एह्दे चा मुक्की जा ते तुगी ते सारा पता फिर नेईं निकलदा।" आखन लगा, "दिक्ख, बिच कोई दाना, कुछ ना कुछ।" जिसलै दिक्खेआ, भगवान दी लीला ही, इक दाना चौलें दा, जां सागै दा पत्तर लाई लैओ, कुछ लाई लैओ, इक चौलें दा दाना बिच लग्गे दा। आखन लगी, "इक दाना, हे कृष्णा, एह् आपे बी खाई लै ते जग बी तृप्त करी ओड़, सारा संसार बी रज्जी जाए।" ते भगवान कृष्ण ने आखेआ, "बहुत ऐ, बहुत ज्यादा ऐ।" उन्नै दाना लेआ, उंगली ते लाया, मूंह् च पाया, अपनी लीला रची। उन्नै आखेआ, "सारे संसार दे प्राणी तृप्त।" नदी विच स्नान करा दुर्वासा ऋषि ते पेट भरोची गे, भगवान दी लीला ही, डकार मारन, सारे रज्जी। इक शिष्य बोलेआ, "गुरु जी, निमंत्रण बड़े तौले तुसें स्वीकार करी लेआ, पर साढ़े कोल खाने दी गुंजाइश नेईं, रज्जे दे। उत्थै जाइयै बड़ी बेइज्जती होनी, नेईं खलोया, ते केह् करनी?" ते दुर्वासा ऋषि बी डकार मारा, आखेआ, "मेरी बी इयै स्थिति बनी ऐ।" दुर्वासा ऋषि बोलेआ, "फिर केह् होआ निमंत्रण? अस जंदे गै नेईं उत्थै। चलो चली चलने आं। इत्थूं दिक्खियै युधिष्ठिर ने चली जाना ऐ, अस खिसको इत्थूं।" दुर्वासा ऋषि लेइयै अपने शिष्यें गी, ओह् नदी चा चली गेआ। युधिष्ठिर आखा, "भगवान, औने आह्ले न ओह्, ते साढ़ी उस आस बनी ही भई तुस आए ओ ते अन्न दा प्रबंध होई जा।" उन्नै आखेआ, "ओह् नेईं औंदे। ओह् चली गे। ओह् तृप्त होई गे, खलाई ओड़ी उसी रुट्टी।" द्रौपदी गी विश्वास हा। उन्नै आखेआ, "हे कृष्णा, हर समें जेल्लै बी तुगी में पुकारेआ, तूं उस्सै बेल्लै आइयै मेरी लाज रक्खी ओड़ी।" दुर्वासा दी सुनी। धर्म प्रेमी बंधुओ, जिन्ने परमात्मा दे रंग विच रंगोए दे होगे ना, इन्ना गै परमात्मा अपना। अस इʼनें मूर्तियें गी पत्थर समझचै ते सानू कोई फलादेश प्राप्त नेईं होंदा, कोई फल नेईं मिलदा। एह् पत्थर बनी जंदियां। जे इʼनेंगी अस भगवान समझचै, एह् पत्थर नेईं, भगवान ऐ, इंʼदे विच वास ऐ, इंʼदे विच गै ओह्दी आत्मा, इंʼदे च गै शक्ति प्रगट होई। मूर्ति गी कदें बी पत्थर दी मूर्ति नेईं समझना, एह् पत्थर दी मूर्ति ऐ, मूर्ति कदें नेईं समझना, उसी भगवान। एह्दे विच प्राण प्रतिष्ठा कीती दी होंदी। साढ़ा विश्वास ऐ जेह्ड़ा, साढ़ी भक्ति ऐ जेह्ड़ी, ओह् एह्दे विच स्पष्ट करदी ऐ जे एह्दे विच प्राण न। जिन्ना प्रेम करगे ओ, इन्ना गै भगवान ने तुसेंगी करना। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय